اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. فصل في سنن الحج. Хьаьж дарна суннаташ дуьйцуш дакъа ду. وسنن الحج كثيرة. ТӀаккха хьаьж дарна дуккха суннаташ ду. منها, цун суннаташах цхьадерш хьахор ду вай. Царех хьалхарниг الإتيان بالتلبية, тӀаккха лаббайк бахар ду. Лаббайк, ахьа хьаьж дарна ихьрам дихкинчул тӀаьхьа лаббайк бахар, иза суннат ду муьлххачу хьолехь. ДӀавижна хуьлийла хьо, хьалагӀаьттина хуьлийла хьо, башха яц, говрахь вогӀуш хуьлийла хьо, лаббайк бахар ихьрам дихкинчул тӀаьхьа суннат ду. Цул тӀаьхьа وتقديم الحج على العمرة, тӀаккха хьаьж дар хьалха даккхар суннат ду Ӏумрат далара. И бохург ду, цкъа дуьххьара хьаьж дина, тӀаккха Ӏумрат дар иза суннат ду. Цул тӀаьхьа وطواف القدوم, Макка воссарна тӀаваф дар суннат ду. Хьо Макка хьа ма веанехь, тӀаккха тӀаваф дар суннат ду. Цул тӀаьхьа وركعتا الطواف, тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат ду. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара суннат хӀокху декъан хьахийна долуш долу. ولبس إزار ورداء أبيضين. ТӀаккха изар олуш ду, иштта рида олуш ду, ши духар тӀедухар, кӀай долуш, тӀедухар суннат ду. ТӀаккха изар иза лахе дӀакъовлуш меттиг ю, гӀодаюкъара дӀа ерриге йисина лахе дӀакъовлуш духар, кӀади, иза цуьнах изар олу. Амма рида хӀун ю аьлча, иза лакхе дӀакъовлуш меттиг ю. Масалан, изара иза, масалан, хеча санна хӀума лоруш ду иза церан. Амма рида иза тӀеюхуш коч санна лоруш хӀума ю иза. Цуьнах олуш ду иза. ТӀаккха хьаьж деш хенахь, Ӏумрат деш хенахь тӀедухуш ши кӀади дуй, и шиъ дуй ши. Оцу шин кӀади лахе, лахадоьхучу кӀадинах изар олу, тӀаккха лакхадоьхучух рида олу. И шиъ кӀай хилар суннат ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш кхин дакъа ду, فصل في مواقيت الحج والعمرة, хьаьж дарна, иштта Ӏумрат дарна меттигаш, хенаш юьйцуш дакъа ду. وللحج والعمرة مواقيت زمانية ومكانية. Иштта хьаьж дарна, Ӏумрат дарна хӀоранна шена-шена билгалъяьккхина хан ю, хӀоранна шена-шена билгалъяьккхина меттиг ю. فالميقات الزماني للعمرة, Ӏумрат дарна билгалъяьккхина йолуш хан иза في كل وقت, муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду. ТӀаккха Ӏумрат именно хӀокху цхьана хан чохь бен дан мегаш дац аьлла билгалъяьккхина хан яц, цундела Ӏумрат муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду. وللحج, амма хьаьжна, хьаьж дарна билгалъяьккхина хан иза في أشهره, къаьсттина шен билгалбаьккхина беттанашкахь бен дан мегаш дац хьаьж. Оцу хьаьж дарна къаьсттина шен беттанаш бу, فلا يحرم به إلا فيها, тӀаккха оцу къаьсттина болуш болу беттанашкахь дихкичи бен, тӀаккха хьаьж дехкалуш дац церан. ХӀинца и хӀун беттанаш ду, хьадуьйцу кху. وهي, и хьаьж деш болу беттанаш, شوال, шаввал бутт бу, وذو القعدة, зулкъаӀдат бутт бу, وعشر ليال من ذي الحجة, тӀаккха зулхьиджат беттан 10 буьйса ю. ТӀаккха вай билгалъяьккхина йолуш ю, оцу кхаа хан чохь бен, тӀаккха дехкалуш дац хьаьж. Хьаьж дарна и кхо хан билгалъяьккхина. ТӀаккха вай хӀинца дийцинарг иза хьаьж дарна а, Ӏумрат дарна а заманаш яра, ткъа хӀинца юьйцург тӀаккха меттигаш ю. وأما مكاني, хӀинца хьаьж дехкарна, иштта Ӏумрат дехкарна меттигаш юьйцуш ву хӀинца. فمن كان بمكة من مكة للحج. Нагахь санна стаг Макка Ӏаш валахь, цо шен хьаьж шен Макка доьхкур ду. وأدنى الحل للعمرة, нагахь санна оцу Макка Ӏаш волу стаг вуй, цо и Ӏумрат дан лаьаш валахь, цо мичахь доьхкур ду шен Ӏумрат аьлча, цо шен Ӏумрат хьаьж дарна билгалдаьккхина дозанаш дуй, оцу муьлхха цхьана дозане вахана цигахь доьхкур ду, тӀаккха Макка Ӏаш волу стага шен Ӏумрат. Хьовсал кху хӀун боху. Нагахь санна стаг вуй, иза Макка Ӏаш валахь, цо шен хьаьж ша Ӏаш волу Макка цигахь доьхкур ду. Нагахь санна цуьнан Ӏумрат дан лаьаш валахь иза, цо хӀун дийр ду, тӀебогӀуш болу хийра нах буй, оцу хийрачу нахана хьаьж а, Ӏумрат дехкарна билгалдаьккхина дозанаш дуй, оцу муьлхха цхьана дозане вахана, дозан герга а вахана, цигахь доьхкур ду шен Ӏумрат, Макка Ӏаш волу стаг. وغير مكي, нагахь санна Макка Ӏаш воцуш, кхечу махкара тӀевогӀуш волу стаг вуй, оцу стага шен Ӏумрат а, шен хьаьж мичахь доьхкур ду аьлча, يحرم بالحج والعمرة, цо шен хьаьж а, Ӏумрат а доьхкур ду, тӀаккха من الميقات الخاص به, именно, тӀаккха билгалъяьккхина меттигашкахь. Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀора махкара схьавогӀуш волу стагана билгалъяьккхина меттигаш ю хьаьж а, Ӏумрат а дехкар. ТӀаккха Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, билгалъяьккхина меттигаш юй, тӀаккха дозанаш дуй, оьрсийн маттахь границаш юй, оцу границашкахь доьхкур ду, тӀаккха хьаьжа тӀебоьлхуш болу нах буй, Макка Ӏаш боцуш болу нах буй, оцу наха шайн хьаьж а, Ӏумрат а. ХӀинца и меттигаш юьйцур ю кхо. وهو, и меттигаш хӀун ю аьлча, لتهامة اليمن, Йеменера схьабогӀуш болчу нахана, тӀаккха хьаьж а, Ӏумрат а дарна билгалъяьккхина йолу меттиг иза, тӀаккха Яламлам олучу меттиг ю. Цигахь доьхкур ду Йеменера схьабогӀуш болчу наха шайн хьаьж а, Ӏумрат а. Цул тӀаьхьа, ولنجد, Наждера схьабогӀуш болчу наха шайн Ӏумрат а, хьаьж а доьхкур ду Къарнун олучу меттигехь. ولأهل العراق وخراسان وأهل المشرق, иштта Иракера, Хурасан махкара, иштта малхбалехьара схьабогӀуш болчу наха шайн хьаьж а, Ӏумрат а доьхкур ду Затул-Ӏиркъин олучу меттехь. ولأهل الشام ومصر والمغرب, тӀаккха Шемара, Сирера, иштта Египтера, тӀаккха малхбузера схьабогӀуш болу нах буй, оцу наха шайн хьаьж а, Ӏумрат а доьхкур ду Аль-Джухьфат олучу меттехь. ولأهل المدينة, амма Мадинатан охӀла дуй, Мадинатан охӀла дуй, оцу охӀлано доьхкур ду шен хьаьж а, Ӏумрат а, тӀаккха Зул-Хьулайфа олучу меттера. Цул тӀаьхьа хӀун боху хьовсуш хьо: ومن مسكنه بين الميقات ومكة, оцу Макканий, тӀаккха микъат, и хьаьжий, Ӏумрат дарний билгалдаьккхина доза дуй, оцу дозаний, Макканий юккъехь Ӏаш волу стаг вуй, цо шен хьаьж, шен Ӏумрат мичахь доьхкур ду аьлча, فميقاته مسكنه, цо шен хьаьж, Ӏумрат доьхкур ду шен хӀусамехь. Цул тӀаьхьа: ومن تجاوز الميقات غير مريد لنسك. Нагахь санна хьаьж, Ӏумрат дехкарна билгалдаьккхина доза дуй, оцу дозанал тӀехваьлла иза, хьаьж, Ӏумрат дехка лууш воцуш, нийят а доцуш тӀехваьлла иза, боху цо. ثم أراد الإحرام به. Цул тӀаьхьа лиъна цуьнан, боху, оцу дозанал тӀех ма веллехьа, цуьнан лиъна хьаьж я Ӏумрат дехка лиъна цуьнан. فميقاته من حيث أنشأ. Цо шен нийят кхолладеллачу меттехь доьхкур ду шен хьаьж я Ӏумрат, боху. Хьовсал кху боху. Нагахь санна стага, тӀаккха хьаьж я Ӏумрат дехка лууш воцуш, амма оцу билгалдаьккхина дозанаш тӀехваьлла иза, юха лиъна цуьнан, хьаьж дихкинехь хӀун дара теша, я Ӏумрат дихкинехь хӀун дара теша, цуьнан лиънехь, тӀаккха цо мичахь, юха ваха веза, хӀун дан деза аьлча, цо шен нийят кхолладеллачу меттехь доьхкур ду, ша хьаьж доьхкуш валахь, хьаьж доьхкур ду цо, я ша Ӏумрат лууш валахь, Ӏумрат доьхкур ду цо. ТӀаккха кху тӀехь дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.